Share and support süleke. Oh, wait, so they, no, no, so they. Di wei sho, wei de de. Masho di ni. Ju hani, bobula hanu. Wai na wai. L S kawai. Wai na wai. Ba la kawai ka lo le. L S kawai. Next hai, Atho Ramai versus Vaileku, na sunda betra lo le. So na choni ko, Dapunoi vaida le. Dapunoi vaida mo le. So na. First half hi wai na video re. Wishano ko hukha. Maisuyo. Hasha yishe rigwe. Obishore, obishore. Kuju de ani, oje hai, daji mo kwe. Vika ju to kai ko kwa ni o, mo kwe o. Shobure, hai bole minute soji de. Minimum no pa bole sube, minute soji abure. Tei tei hi pau sü e sü sü la za a pau hi e. No pau pai, no pau pai. And na wai yu. And you wai yu de. Mashoji ni. Ju Atho bimai. Atho Ramai de, spelling Romani tuma de, wai pu. Mashoji ni ne hai. Mashoji ni, Dapuno ana S Wela hai, kona suda beta lai. Vei mechili vei ju, vei puniu, ju first half hi vei ani bue. Mashoji ni. Mashoji ni, A Waitilu versus SK Weilu, nahapo nasuda me kalo le. S Villa hanhai Chinmay Khullen nilo boy ai. Chinmay Khullen nilo, S Dapuno hanhai Khodong Khobo nilo boy hanhai boy mo dai so lo. Winner hai S Villa, Chinmay Khullen nilo hanhai champion. Masho hinou, A Waitilu versus SK Weilu. A Waitilu nou Tunjoy hinou we, Jomai hinou we, ane SK Weilu hai Ngari Raidulou mai. A Waitilu Tunjoy, haina SK Weilu, wei mo de, wei report mo de. Next hinou, B Broadway Langkhamai alia SK Rasawai Ngari Raidulou mai, haina sunda bo ta da. Ane A Waitilu haina nou winner paide, haina Tunjoy hinou we, SK Weilu Ngari Raidulou mai, haina hai paide, so adu. Walkover paide. Yu sunda bule lai nou, B Broadway Langkhamai versus SK Rasa ko Ngari Raidulou mai. Ai sunda bule lai. Masho hinou, B Ringbo Saranamai hinou we, alia S Francis Langkhamai. Ai ko sunda bo. Broadway haina Langkhamai hinou we, SK Rasa ko Ngari Raidulou mai, wei mo nou walkover paide. Thank you. Pia po pia dai B Ringbo Saranamai versus S Francis Langkhamai. Masho hinou, Ngopuno Muzu Tunjoy versus D Aso. Lo bi mai. Haina ko sunda bele talo le. Shongi sunda bule nou. Ngopuno Muzu Tunjoy versus D Aso. Timai kunou. Ju haina, ito ju bolai na Pool A hi first round akhai sue. Next, süta bale lai no, S no, ai, sorry, Ngopuno Muzu Tunjoy versus D Aso, na süta bale ta la lai. Ju bolai ta bale na, bui Pool A hai akhai su su le, B Repu. Saranamai jini wai ne, masho jini S Francis Nakamai jini wai hai. Ju red ribbon khako hona hai, B Repu Saranamai. Alia khako blue, S Francis. Moshere. Do you, and then S Francis Nakamai, and then first, right now, we love with him. Okay. S. Francis Nakamai, Hanano, wait a minute. Mabushere, Madini, Shiva, Kashere. Ju ball lai na hai Group B hi last round le Ngopuno Ngozü Tunjoy. D. Aso, D Mai Group. No. Khako blue, taishu khako khona niu, Ngopuno Ngozü Tunjoy, alia khako hona khona niu, D. Aso Chingmai Khunou. Mai le ki lu po bai. Alright, chine hai, Ngopuno Ngozü Tunjoy, ana no wei dao wei. Ju po budi hale mini ansa po budi. Mini mandai ta ko bude. Mini ngau ta bule referee. Ani sü, Ngopuno Ngozü Tunjoy ni, wei la bule. First round hai ni chi sü le, hai ni mini hai ni pro pro ni sü le. Koshure, Jubilee medal yo koshure, kekai vei medal yo zeto vei ni pa koshure. First round ju te tere ka tele, second round kumuki local organizing committee medal yo tere pole ve, pa tere kumuki zon ka lo lai. Chief guest, NG Lorho, President, United Naga Council, Nizija, Fund, Hello. Next niu, T. Dailord Pao, President, Poumai Naga Union. Masu ya, ophamu. Next niu, P.R. Jongko, convener, Thounii Organizing Committee. Next niu, ju Poumai Naga Union, Union Advisor, U.P.S., Moreh. Next niu, K.S. Paul Leo, advisor, Poumai Naga. Next, T.H. Abraham Cho, General Secretary, Poumai Naga Union. Next, K.H. David, Secretary Admin. Next niu, Emo, Secretary Finance. Next niu, R.S. Davidson, Secretary Culture. The next niu, M. Sakunakurua, Treasurer. Because next niu, R.M. Bukai, Secretary Publicity. Next niu, Doctor Aruma Bantao, Secretary Literature. Next niu, K.H. Bartholomew, co-convener, organizing committee. Next niu, K.H. Murray Robert, co-convener, organizing committee. Next niu, S. Jacob Chow, organizing committee. Next niu, R.P. Dana, organizing committee. Next niu, K.H. Wipili Awo, organizing committee. Next niu, Assembly Affairs, PNU, R. Vishwepo, speaker. So, next is Abuna Second, Secretary, Assembly Affairs, PNU. So next is V. Hesa Supo, President, Lepaona Naga Union. So next, S. Shiba Okpao, President, Paomata Council. Next, K.K. Abel, President, Three Naga Union. So, Three Tripura, thank you. Kalo shire, vei shire teitei, vaoku shiku, nahira la tuchiri teitei haini, numerical, javu thoma haini, maso Blind ta kai do. Blind ta kai. When you cease to dream, you cease to live. Malcolm Forbes ni pa yu la vei li be. Ne ja, vei lu la hi ji vei. Me, vei lu la hi, vei lu si hi ji. Me ali be ni su shi ko su, vei lu la. Ane yu vei ka lu re, te lu phe ta shi ko su. Blind ta re. Vei ka lu ji ha ta lu be. So the new, just second round hi lo bo la ji, lo bo la ji. Live ta pu pu le, lo ji pu pu le. Yu vei lu si hi, tong lu champion ba la hi ji vei.